Kadang-kadang leko ini sakit kepala bukan cuma gara-gara cuaca. Apa dang? Gara-gara popoji. Iyo. Waspada perubahan. Waspada perubahan cuaca bencana mengintai. Iya. Apa yang dibilang tadi? Tentang apa? BMKG kan da bilang selalu torang musti waspada. Iya. Kadang ini kan cuaca ekstrim. Dong bilang tadi, Utu bilang kadang-kadang kita panas kurang kage, ih, so ujang, ujang lebat. Kadang-kadang ujang, kage matahari so muncul. So muncul. Nah, itu musim pancaroba. Pancaroba. Berubah-rubah. Hati-hati lantaran juga gara-gara musim begitu, torang juga pe kondisi badan musti prima. Sekarang musim flu. Flu. Pilek dan sakit kepala. Jadi, itu harus hati-hati. Jangan mandi-mandi malam, tidur yang cukup, toh. Jangan torang terlambat-terlambat makang. Harus minum vitamin. Nah, kadang-kadang kalau bilang begitu, kita su terlambat, kita su lupa minum kita pe vitamin. So itu le. Jadi, untuk waspada perubahan cuaca, torang harus selalu memantau informasi cuaca melalui kanal resmi BMKG, toh, Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika. Iya. Kemudian torang harus mempersiapkan diri untuk apa? Berbagai ini kondisi cuaca, seperti sakit saat cuaca panas, atau hujan lebat, serta bencana toh, misalnya banjir, tanah longsor, sesuai dengan himbauan dari BMKG. Jadi, bagaimana torang yang tinggal di daerah ketinggian? Hati-hati dengan rawan longsor, toh. Daerah, tinggal di daerah pinggiran aliran sungai. Sungai, hati-hati dengan banjir. Jangan buang sampah sembarangan. Betul sekali. Orang yang tinggal di pinggir aliran sungai jangan gampang-gampang lempar dari jandela tu sampah-sampah. Nah, iyo, dorang bilang kata tampa sampah paling panjang kata di dunia adalah aliran sungai. Paling kata besar di dunia. Deng pante, laut. Lain paling besar. Kalau paling panjang kata, itu kata kuala. Betul. Bukan berarti itu ketu tampa sampah. Bukan tampa sampah itu. Serta ngoni buang kamari tas plastik, umpamanya satu tas plastik, kong dia tagate di batu. Kong satu le buang satu tas plastik, tagate lagi. Ya, serta aer nae ngoni salakan le kembali pemerintah. Pemerintah pe lama le mo bawa bantuan, padahal salah sandiri. Toh? Drainase nya beking-beking. Cuma da beking asal-asal. Serta ujang rinte-rinte anyor. Jadi itu persiapan, torang harus ada persiapan untuk menghadapi perubahan cuaca. Jadi jaga kesehatan, istirahat cukup, makan bergizi, dan berolahraga teratur. Iya. Kemudian cukupi itu kebutuhan vitamin. Kita untuk karena kita itu jarang, bukan, jarang sekali meminum susu toh. Mar karena kita pe maso 60, so ada vitamin-vitamin kita, so ada susu ja minum. Biar cuma mo tidor malam. Iya. Karena kita atur, oh, 60 ini, so lansia polo. Iya. Dorang bilang, ini kan tu masa-masa perubahan. Iyo, musti begitu. Kadang-kadang dorang bilang, kadang-kadang torang banyak bapikir, tapi kiapa musti bapikir, kan? Nda usah bapikir. Nda ada kong bapikir. Itu jaga kebersihan diri dan lingkungan. Kemudian harus minum air putih yang cukup. Ah, betul. Terutama saat cuaca panas, minum banya-banya. Banya-banya. Mar kadang-kadang juga kata ada untuk da beli adang tu dokter ada sarankan kalau torang so mo tidor jangan talalu banya kata. Oh, nyanda? Iya. So mo tidor itu nimbole talalu banya. Talalu banya. Karena itu mengganggu ngana pe tidur malam. Tidur malam deng ginjal semua akan bekerja keras. Nimbole. Itu kurangi. Iya, menurut dokter ya, ini Utu le cuma baca. Mar memang kita ja baca begitu. Kita kalau malam nda so jarang minum. Itu sore itu yang kita minum. Banyak membaca, banyak mendengar, banyak melihat itu torang pe pengetahuan bertambah. Harus, harus. Jadi torang harus apa? Lindungi torang pe diri dari cuaca ekstrim. Iya. Ini kan so termasuk cuaca ekstrim. Cuaca ekstrim. Misalnya kalau panas, torang harus pake itu apa, krim-krim yang supaya nyanda kena di panas. Iya. Jadi sunblock itu sangat penting untuk kulit dan untuk muka, Utu. Jadi ketu biar kurang di rumah. Iya, harus pake. Kadang-kadang kong ada bilang, ngana do tiap hari kurang bobou bawang putih. Salah-salah di dapur ketu terus. Iyo toh. Sama deng kalamaring, ujang karas to di Tondano, di Wulauan sana, pa Utu pe kampung Wulauan Tondano, di prampatan kodong Hesti. Ada banjir? Nyanda, kong lewat kamari ni om. Kong? Plang-plang, pake payung, Tin. Kong dia bilang, "Eh, ngana baru pake skincare ngana ini." Om satu gara pa dia. Dong bilang, "Bukan main ini. Ini om-om bisa dipertanyakan ini." Kiapa dia di motor kong pake payung? Pake payung, rekeno. Bapak-bapak le. Berarti dia nda ada jaket ujang. Biar do, sampai dia pake payung. Biar do pake payung do, kalau motor, kalau ngana se gas ka sana memang jadi rupa. Talipa tu payung. Sama deng tentara payung, ngana payung bawa. Karena pe bilang payung, jadi di cuaca seperti ini, cuaca berubah-ubah, siapkan payung atau jas hujan saat kalau musim hujan. Panas juga harus ada payung, jangan bajalan di terik matahari, apalagi so jam 10 ke atas. Iya. Aduh. Eh, waktu ngana pe bilang panas juga perlu payung, Utu waktu da pi Palu dulu. Dorang dapa tau, orang-orang Palu kadang biar panas ini dorang kadang pake payung. Dorang so tau. Dorang so tau. Bapak, dorang ja pangge bapak tu waktu Utu masih, "Bapak, dapa tau ini orang apa ini da pake payung ini? Coba ta bapak tanya." Paling orang Manado ini. Iyo. Tanya ka sana betul. Orang apa? Orang Kombos. Orang Manado. Di Jakarta lagi to. Kan Jakarta sebenarnya depe panas itu nyanda panas-panas amat sama deng. Kong ada beberapa yang ja pake payung, kong dong ja tara dengar dong bilang bagini, "Orang Manado." Jadi dapa tau itu di daerah-daerah. Kalau panas, orang mana ini kebanyakan? Yang pake payung. Yang pake payung. Lantaran katu dorang jaga dorang pe perawatan tu kan. Mar ya so bagitu katu kan. Mungkin dorang dapa tau lantaran ya torang juga menjaga katu torang pe perawatan diri, torang pe kesehatan juga. Orang Manado mo lawan. Iyo. Lebih bae kalah nasi jang kalah aksi. Aksi.